السلام علیکم جناب۔ بابا جی دے بارے بڑے بڑے مہان شاعر بیٹھے نیں، گل بات کر رہے نیں۔ میں اوہناں دی اک چھوٹی جیہی گل دساں گا۔ فرماندے نیں کہ اک جگہ تے بزرگ بہت زیادہ بیٹھے سی، بابے بڈھے پنڈ دے، تے میں اوہناں چ گیا تے اوہ گل کردے کردے چپ کر گئے۔ تے میں دیکھیا کہ کیہڑی گل اے، کیہڑا رعب پیا میرا۔ تے میں نوٹ کیتا کہ میری جیب تے قلم لگا سی، میرے قلم نوں ویکھ کے چپ کر گئے نیں۔ اوہدے بعد فیر میں فرنٹ تے قلم نہیں لایا تاکہ میرا ایہہ وی رعب نہ پوے۔ تے بابا جی چونکہ شاعر، سارے کہہ رہے نیں شاعر نیں، اوہ فنا فی الرسول سن، فنا فی اللہ سن، اور اوہ مرشد کامل سن، ولی کامل سن۔ اور اوہ آخری ویلے بیماری دے دوران جیہڑیاں اوہناں نے چند غزلاں لکھیاں، اوہناں چوں تن چار شعر پیش کراں گا، اوہناں وچ ہی سارا کجھ ہی اوہناں نے اپنا بیان کیتا اے۔ تے اجازت منگاں گا۔ فرماندے نیں، لکھیا جیہڑا وچ کتاباں علم اوہنوں کہندے۔ واہ۔ لکھیا جیہڑا وچ کتاباں علم اوہنوں کہندے۔ کیہ اوہ راز جہالت نیں جو سینیاں وچ نیں رہندے؟ لکھیا جیہڑا وچ کتاباں علم اوہنوں کہندے۔ دکھ کوئی سٹ مارے تے پھٹ پیندا ذہن دا سوما۔ دکھ کوئی سٹ مارے تے پھٹ پیندا ذہن دا سوما۔ رڑھ کے اکھ دے ٹوئے تھانی نیر نمانے وہندے۔ رڑھ کے اکھ دے ٹوئے تھانی نیر نمانے وہندے۔ اپنی گل سنان لئی پیندی ہوراں دی گل سننی۔ لوکاں کول نہ بیٹھو تے مڑ لوکی کول نہیں بہندے۔ لوکاں کول نہ بیٹھو تے مڑ لوکی کول نہیں بہندے۔ او نکیاں نکیاں گلاں ایویں وڈیاں نہ کر دیوو۔ نکیاں نکیاں، ایہہ بیماری دے آخری دناں چ اوہناں دی غزل اے۔ نکیاں نکیاں گلاں ایویں وڈیاں نہ کر دیوو، سر تے چاڑھ لوو دکھاں نوں تے نہیں اوہ مگروں لہندے۔ آہا۔ او سر تے چاڑھ لوو دکھاں نوں تے نہیں اوہ مگروں لہندے۔ فرماندے نیں، پیر پیغمبراں نوں وی بخشیا نہیں ایہناں بے شرماں۔ پیر پیغمبراں نوں وی بخشیا نہیں ایہناں بے شرماں۔ اج دی گل نہیں، دکھ ایہہ مڈھوں بندیاں نال نیں کھہندے۔ اوئے اج دی گل نہیں، دکھ ایہہ مڈھوں بندیاں نال نیں کھہندے۔ دکھ تکلیفاں، گلے الاہمے، طعنے میہنے سولاں۔ دکھ تکلیفاں، گلے الاہمے، طعنے میہنے سولاں۔ چپ چپیتے یار بخاری کیہ کیہ رہے آں سہندے۔ چپ چپیتے یار بخاری کیہ کیہ رہے آں سہندے۔ اجازت چاہنا جی۔ اوہناں دے بارے تے گل ہو ہی نہیں سکدی۔ کائنات وچ اوہناں دے علم دے قد والا بندہ ہوئے گا تے گل ہوئے نا، گل اوہناں تے مکمل ہو ہی نہیں سکدی۔ قیامت تک گلاں ہوندیاں رہن گیاں، کرن والے کردے رہن گے اور فیض لیندے رہن گے۔ خدا حافظ۔